जबरदस्ती पकड़ के निकाल लेब अपना सोझा। अरे बोले तो। ए, रुका, रुका, रुका। का भा? तू मैदान का के लौटा है, हुआ तो आ मेहरुआ घर में लुंगी डांस करते है। का रे तोरे? का भा? यार, अबे सबेरवा एकदम ठीक ठाक रही यार, खाना वाना बनाए। का होइ गयो यार, ऐसे काहे नाचत बाटे घरा भरे में? का भो रे तोरे? यार, तब ये बहुत तेज डरवावत बा। करे लागत भूत ऊत पकड़े बा। बिना चंठुआ बाबा के लगे लाइए ठीक ना होए। एका चलत ही लाइ चले। चल, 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 तोका लाई चलते चंठू बाबा के लगे, अब ठीक हो जाबे। मैहर के माता रानी, हमरो भवानी हो, भेज द तू आज कौनो मुर्गी के कहानी हो। जय हो काली माता, आज बढ़िया मुर्गी भेज द कौनो, चढ़ाए देत ही तोका अगरबत्ती हम। ओ चंठू, तोसी एक्खी अगरबत्ती ना जलत बे, लागत आज नहाए के ना आई रहे तू। हाँ यार चेला संठू, आज हम सही ना नहाए के आए रहे, काहे से मैदान करे चला गए, वैसे आए चला आए, लेकिन अब जलाए देबे। जल गे, जल गे, जल गे। जय हो, जलिन त गए। और हो माता रानी, भले नहाए नाय बाटी आज, लेकिन बढ़िया बढ़िया मुर्गा भेजत जाऊ। हाँ माता रानी, जोन गलती हो क्षमा कर दे रोज के। हाँ चेला, ला संठू राम एक ही तुहू छुआ दो, खोस द साथन खोसा, जौने माता रानी गुस्साइन ना। हाँ हाँ, मनाई ले। जय हो प्रभु, आवे। हाँ, जय हो माता रानी। दो चार चला। ग्राहक भेजे एकदम बढ़िया। बाबा, तोहरे साथ हम इतना दिन से रहत ही, तोहसे एक बात पूछे चाहत ही, बुरा त न मनबा? अरे चेला संठू, बुरा काहे मानब? तू हमार चेला है। अरे बतावा का बात है, उ त आपस में समझ लिए जाए, पूछा का बात है? तोहार नाम चंठू रखान, पहले तू बहुत चंठ रहा का? अरे संठू, तू हूँ बात करत है, बचपन में के ना चंठ रहत है बतावा? सब चंठ रहत हन, लेकिन हम कुछ ज्यादा ही चंठ रहे। डारा ओरा पै से कपड़ा डाला रहे कि ना रही बगली वाले के, चड्ढिया फटाक से सही से उठाए लिए, पहिन लिए। तो बहुत कम बात है। जब हम आड़ी बाड़ी पास कइ के ना, कक्षा 2 में पहुँचे रहे ना, तब से तो ऐसे आवत जात लड़किन जौन रहे ना, ना देखे हमका तबो हम छेड़ देत रहे। अरे बाबा, तू इतना चंठ रहा, तबे तोहार नाम सोच समझ के चंठू रखा गवा है। हाँ संठू, वही समान नाम चंठू पड़िन गवा है तबे से। अच्छा बाबा, लेकिन आज एको ग्राहकवा ना आवत है, कारन का है, देखत है इतना दिन से रोज त लाइन लग जात रही, आज एको दिखातो ना है, का बात है? अरे रे, वो देख आवत है, आवत है। अरे बैठ बैठ बैठ, पूछो, चल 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 चल। हाँ बाबा, शुरू कर। शुरू कर, शुरू कर। थमे रहो, थमे रहो, बाबा के लगे पहुँचे वाला बाटे। बाबा, हे बाबा, बाबा, देखा हमरे मेहरारू का भाट भा बाटे। आज सुबेरवा से हमार खाऊ खाऊ कहे हमका डेरवावत बाटे, महाराज फटी परी बाटे सबेरे से। अरे चिंता मत करा बच्चा, तू आइ गया है बाबा चंठू के लगे। बैठा बैठा, हम सब ठीक कर देबे। बैठा नीचवा बैठा। बैठ, बाबा चंठू के लगे आ गया, आज तोका आरामे हो जाए। हाँ त बोल बच्चा, का परेशानी बा? बाबा, लागत एकरा भूत धइले बा। अरे ना रे बच्चा, हमका लागता तोरे मेहरारू के चुरैल धइले बा। त बाबा, जल्दी से एकरा ठीक कर दा। बच्चा, इहाँ दक्षिणा धइ दा 250 हो। बाबा, ला 250 हो, लेकिन हमरे मेहरारुआ के कइ दा एकदम झकास हो। बच्चा, तोरे मेहरारू के गाले बाटे बड़ी आलू हो, यही जे से खेला होते बाटे चालू हो। हाँ त बाबा, खेला कइ दा चालू हो, हम जानते नु बानी हमरा मेहरारू के गाल बाटे आलू हो। हाँ चलो, तैयार है ना? अब मंत्र पढ़े चलत ही, मंत्र बीच में कटाई ना, चाहे कौनो भी हाल में ना। हाँ बाबा, हाँ, हाँ। चलो। जय हो माता रानी, बढ़िया से जल्दी प्रकट होइ जाउ। चली। ओम आड़ी बाड़ी। हाँ, हाँ। अरे, पकड़। स्वाहा। प्रकट हो धरत राज। हो जा। अरे बाबा, आवत है, आवत है, आवत है। आवत बा, चल, आवत बा। हाँ बाबा, आवत बा, आवत बा। आवइन वाली बा, इ से मंत्र में एकदम कड़ा मारत है, कड़ा वाला मंत्र है एकदम। आवे दे। ओम भंगड़ंग, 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 भंगड़ंग। बाबा, बाबा, आई गी, आई गी, ला सम्हारा तू। आई गी का? हाँ बाबा, आई गी। दा, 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 अच्छा चप्पलवा हमका दे ता। ले बाबा। बोल बच्ची, अब तइ कहाँ अहइ? अरे हम ना बताइबे ओझा, तू हमार का उखाड़ लेबा। अरे जल्दी से निकल शरीर से त एकरा बाहरे, मउगा एकरा लइके जाई एकरा घरे। अरे हम ना निकलब, हमार के का करे, आज ई मौगी ना जाई एकरा घरे। अरे हम हई चंठुआ ओझा, जबरदस्ती पकड़ के निकाल लेब अपना सोझा। अरे बोले तोका का चाही, बोकरी लेबे कि पाड़ा पाड़ी? अरे ना लेबै हम पाड़ा पाड़ी हो, खाली हम लेबै जलेबी हो। अरे बाबा, ई त जलेबी मांगत है। ई कवन चुरइल है, जलेबी हम पहली बार अपने ओझाइन देखत बाटी। पूछा, पूछा, कितना भी त जलेबी मांगत है। हाँ, हाँ, पूछत ही। अरे बोले बच्ची, तोका कैसे जलेबी चाही? ये ना, हमका जलेबिये खाए के लिए आई हई। अपने मेहरारू कतो लियाई गे रहा, जलेबी खाए रही क्या? हाँ चंठू बाबा, वो दिन बादशाहपुर लियाए गए ना, वही जलेबी खाए ले रहे। तबै तो जलेबी मांगतइ बा। ईही से हम कहित है मेहरारू ओहरारू के लियाए जावा करा बाजार, लेकिन जलेबी जिन खियावा करा, भाई चलावा करा, घरे खियावा करा। तै जलेबी लेबे और तबई छोड़ के जाबे ना। हाँ, चले हमका वहीं बाजारे में जलेबी खियाई देही। तबई हम जाबै, जहाँ से आए रहे, वहीं चली जाबै। अच्छा, तू अपने मेहरारू क अब लियाए के जा वहीं बाजार में, जौने दरे जलेबी खियाए रहा ना, कि वहीं पकड़ के आए बा, एका वहीं लियाए जा, फिर जलेबी खियौबे, त छोड़ के चली जाए। जा जल्दी जा। बाबा, चली जाए न, नाहीं त बादशाहपुर जाए, त एकाक मिनट अउर लियाई के आवे तब। अरे नाहीं बच्चा, तू जा, जा, चली जाए, वहीं जलेबी खियाई दे, बस जा। ठीक बाबा, ठीक बा।